Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorír onorá bídiyo tháitel dekíyeré hoói faijjé, toi onorá zeddúr fare dúr kucíc goríba fúniballá bóli. Ar onorá zeddúr fare dúr laik goríba, cér goríba. Ar cénelor mazé zudi foóila bar aiccó dé óile céneloré sabskráib gorí rakíba, hár ekkán bídiyo fafán. Ar bel aikon dabaitó noforéba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك، فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها، والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها، كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. Tóile añára yar agottún uggúa duwa ayatoré ammottá saái. Yakinan tuáñrattún ó maincór elómo asé ze manúiccín tuáñrár bútottún cónibar din hódor baáre zaitogói, yaáni Allar hókumor baáre zaitogói. Tóile Allaye hoódde aññí ítararé hoóidi zolil háwar bandor óibollá bóliyoré boni zaibóilla. Yar baade hoódde aññí é góthna, é kissá yiánoré é thaimor maincólla ar yar baador maincólla bóliyoré ekkeda iborot banaiyí ar forhézgor maincólla bóliyoré yián nosíhot banaiyí. Yar baade Allahu Rabbul Izzote formadde, وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Ar zettór mazé Musa aláihis salátu wassaláme nizor koumoré hoiyé, becók Allaye tuáñráre hókum der uggúa gai goru zoraibólla. Toi ítara hoiyé, añáráre mozak banaodde néki? Tóile Musaye hoiyé, aññí Allar hañsé faná sair, jahel ókkolor bútore ónottún. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Ítara hoiyé abbar, yáni Musar koume hoiyé, "E Musa, tuñí tuáñr Robottún dua goró, añáráre íbar hákikattan boyan gorí dibolla." Yáni gaigoru íba hondila de yián. Toi Musaye hoiyé, "Becók Allaye formadde, íba uggúa eén gaigoru zibá néki burá yó no ar sóo yó no, bolke jawan, e duniyanór dormiyanót, yáni sóo yó no, burá yó no, dormiyani umóror ówa foribóu." Tóile tuáñra goró zendila tuáñráre hókum diya zar. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Toi Musar koume abbar hoódde, "E Musa, tuñí tuáñr Robottún añárálla bóliyoré dua goróde, íbar rong hondila de yián gán hoói dibolla hoó añáráre. Yáni gaigorur rong hondila de yián gán añáráre boyan dito hoó." Tóile Musaye hoiyé, "Becók Allaye formadde, íba uggúa eén gaigoru zibá néki óloidda, sosóikka, sóoya ókkolóttun dekíte cúndor lage." قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Musar koume abbar hoiyé, "E Musa, tuñí tuáñr Robottún dua goró, añáráre íbar mutallek aró jankari dibolla. Kiyólla hoilé becók gaigoru añárárore cák foida óiye, yáni endilla gai becí asé. Ar zodi Allah saádde óito gile añára hédayet ola óiyum." قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. Musaye hoiyé, "Becók Allah Taala formadde, íba uggúa eén gaigoru zibá néki no ham goré, no al soó, no zominor mazé faní bura. Sóiyi salamot, zibát mazé néki honó aib nái." قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Toi Musar koume hoiyé, "Yiána hók waze goijjó, yáni etún bade ókkot ainno diya." Tóile ítara gaigoru zoraiyé, zen néki ítara yián goríbou de endila noláito, yáni ítarare laito de endila, guyake ítara hókum ennán fura goríbor hañsé nuaccíl. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Ar zettót mazé néki tuáñra uggúa manúic haçi félaiyó, tóile tuáñra yíanot mazé hoijja goittó laiggó, yáni kotólor elzam ekzone arekzonoré tulí dito laiggó. Ar Allah zahér gorí doiya ói císoré, ze cís néki tuáñra cúpor. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Tóile aññí hoiyí, e gai gorur ekkeda thukura laicot mazé maribálla. Yáni zoraiyé dé gai goru íbattún ekkeda thukura loiyóre haçi félaiyé dé manúiccúar gaat mazé maribálla aññí hókum diyí. Éndilla Allah taala murdare zinda gore. Ar Allah taala nizor nicani ókkolore tuáñrare deka, taáke tuáñra ahol gorí faro, yáni buzí faro. Yáni, zettót mazé niki Allah taalaye hókum diyé ki hoiyóre, e gai goru zorái de íbar ekkán tukuça haça háiye de manúiccúar gat mazé maro. Zeén niki maijjé e murda zinda óiye, Allah taala eén zinda gorí fare de ri. Tóile Allah taalaye tuáñrare nizor nicani ókkol deká de, taáke tuáñra buzí faribálla. Sadaqallahul azim. Allah taala hása hotá hoiyé. Amin. Ayat ókkolor hulasa, zettót mazé Musaye nizor koumore hoódde, Allaye tuáñrare uggúa gai goru zoraibálla hókum diyé. Tóile Musar koume Musare hoódde, añára loi tuñí mozak goródde niki? Tóile Musaye hoódde hondila, añí Allar hañsé fana sair, endila jahel onottún. Tóile Musar koume Musare hoódde hondila, thík asé, tóile tuñí Allattún fusár gorí soó de íba hondila gai goru. Tóile Musaye hoódde hondila, Allah taalaye formadde íba uggúa eén gai zibá niki buraiyó no, endila fuaiyó no, yáni baiccáyó no, dormiyani umor nojowan, tuáñrare zeén hókum der, endila tuáñra hókumor falon goró. Tóile Musar koume abbar hoódde Musare, tuñí tuáñr Robottún fusár goró de íbar rong hondila? Tóile Musaye hoódde, Allaye formadde íbar rong óiye de óloidda ebbe sosoikka mosoikka, saite cúndor lage. Tóile Musar koume ammáttu hoódde, e Musa, tuñí tuáñr Robottún aró fusár goró íbar mutallek kessú jankari. Kiyólla endila gai goru añárattún becá becá asé, mucaba óigiyé goi, honnúa no honnúa keéngorí ót goríyum. Allah saádde óite gile añára íbar mutallek mazid jankari faiyum. Tóile Musaye hoiyé, becók Allaye formadde, íba uggúa eén gai goru zibá niki ham nogoré, al sówa noza íbat loiyóre, ketit mazé faní bura noza, ar sóiyi salamot zibár mazé niki honó ekkán dag nái, be aib eriya. Toi bade ítara hoódde hondila, eduún zettót mazé bari aigiyé hotá, yar bade zaiyóre hoódde, etún bade na tuñí hoódde hók hotá hoiyó hoódde. Tóile ítara goru zoraiye, zeén niki ar age goru zoraibár kuttá hottú nuaccíl masel, ítara hókum yían bocabori goríbar hañsóddu nuaccíl. Tóile iín gorá faiyé de kiyólla hoité gile ekkán age zaiyóre illat boyan goródde. Zettót mazé niki tuáñra uggúa manúic haçi félaiyó, tóile manúic haçi félai bade elzam ekzone arekzonore dhálibolla soór. Tóile Allah taalaye faisala gorí félai de ki tuáñra ziyán niki cúfor hone haiththé de nan, e yían Allah taala zahér gorí dibou. Tóile zorai dewá goru, goru zoraitó hoiyé de, e goru íba faisala yían goríbolla buliyóre zoraitó hoil diya. Etolla e gai goru íbar ekkán tukuça loiyóre hoódde moktul zibá niki asé, haçi félai dewá manúic uggúa, íbar gat mazé maro. Zeén niki maijjé mottor íba awaz di uiththé, keén hone maijjé de nan dahái di diriya. Katel dahái di félaiyé. Tóile Allah taala ítara cúfat de raz yíanore zahér gorí di félaiyé dode. Tóile hoódde hondila, Allah taala endila murdare zinda gore, tuáñrare nizor kudurotor nicani ókkol deka, taáke tuáñra buzí faribálla.